Oditè a RVM, nou ansanm anjòdi mawdi 4 jwiyé la 2023, é an ka di zòt on bèl bonjou, mé osi on bèl mèsi pou rété kouté a zòt. Tit a lèson a jòdi la, sé Gran plan diven la dè Kris ki ka sové. Wi, gran plan diven la dè Kris ki ka sové. É pasaj la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, a pa dòt adan Éfézyen 1 vèsé 3 kè i ka twouvé'y. É i ka di: Twouvé'w béni, Bondyé, Papa a Sényè an nou Jézi Kris, ki béni nou dè tout sòt dè bénédisyon èspirityèl adan sé koté sélès la an Kris. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi dè ban nou a konprann tou sa kè ou kay di nou adan pawòl a'w. Kè pawòl a'w konyé si nou pou kè nou pran fòs. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ké li Apokalips 14, vèsé 14, é Aktè 1, vèsé 9 jis vèsé 11, pou vwè ki a ki ni ki ka sanm adan sé dé pasaj la sa. Apokalips 14, 14 ka di nou: Mwen té ka gadé, é mi, konyéla té tini on gwo niyaj blan, é anlè gwo niyaj blan la té tini on moun ki té ka sanm sa kè sé té on gason a nonm, é i té tini anlè tèt a'y on kouwòn an lò, é adan men a'y on fosil koupan. Aktè 1, vèsé 9 a 11 ka di nou: Apré kè i di sa, i pran chimen a syèl la toupandan kè yo té ka gadé'y. É on gwo niyaj pran'y douvan zyé a yo. É kon yo té ni zyé a yo braké dirèksyon a syèl la toupandan kè i té ka pati, mi dé nonm abiyé an blan parèt douvan a yo. É yo di: Nonm a Galilé, poukisa zyé a zòt braké konsa si syèl la? Jézi la ki té èvè zòt la, ki twouvé'y woté pou syèl la, i ké wouvin menm mannyè la kè zò vwè'y pati pou syèl la. Pòl, mézanmi, ka sèvi épi twa étikèt pou plan a Bondyé la. Prèmyé la, sé mistè a volonté a'y. Dézyèm la, sé objèktif la. É an twa, on plan pou apliké. É sa, lè ou vwè sé tan la ké fèt. É a ki pli wo plan a Bondyé la, é ki sé lafinal la, ében, a pa dòt ki dè sanblé tout biten an Kris. Pòl ka sèvi épi on mo pou fè nou konprann plan la, é mo la sa, sé pitorèsk. An grèk, sé anakephalaiosasthai, ki vé di menné, oben sentétizé tout biten an Kris. Adan réyalité a kontabilité la an tan lontan, yo té ka mèt total la anho. Jézi ka menné plan èskatolojik lafinal la a Bondyé. Plan la sa, la ou vwè kè sé Kris ki an mitan, i twouvé'y fèt avan fondasyon a latè, Éfézyen 1 vèsé 4. É tèlman kè i gran menm, tout sé tan la ka antré adan'y, lè ou vwè sé tan la ké fèt, é tout lèspas la osi ka antré adan'y, lè ou vwè i ka di tout biten, séla ki adan sé syèl la, é séla ki si latè la. Pòl ka bay lavwa si inité la an Kris kon gran objèktif diven la a linivè la. Lè ou vwè kè i ka palé dè plan la kè Bondyé ki fè la, lè ou vwè sé tan la ké fèt, Éfézyen 1 vèsé 10, Pòl adan on pawtaj dè tèm la kè i ké dévlopé adan lèt a'y. Bondyé ka koumansé plan a'y dè sanblé tout biten, ka apiyé'y si lanmò la, rézirèksyon la, monté a Kris an syèl é ègzaltasyon la pou Jézi, Éfézyen 1 vèsé 15 jiska Éfézyen 2 vèsé 10. Lè ou vwè kè i mèt doubout légliz a'y, é ka fè fè yonn séla ki pa dakò adan limanité la, sé Jwif la é sé Janti la, Éfézyen 2 vèsé 11 jiska Éfézyen 3 vèsé 13. É konsa, légliz la ka fè sé pwisans a mal la sav kè plan a Bondyé ka touné toujou, é kè pouvwa a yo la sa pou divizé, on jou i ké fini. Éfézyen 3 vèsé 10. Kon Bib la ka di adan on dòt pawòl: Paskè dyab la i désann vin jwenn nou, épi on gran kòlè ki ka bousté'y, paskè i sav kè sé titak tan ki ka rété'y. Apokalips 12 vèsé 12. Dènyé mwatyé a lèt a Pòl ka komansé pa on hélé ki plen épi pasyon pou inité la. Éfézyen 4 vèsé 1 jis vèsé 16. Épi i ka kontinyé épi on gran ègzòtasyon pou évité sé konpòtasyon la ki ké fè déga si inité la, é an plas a sa, konstwi solidarité la épi sé lézòt la ki ka kwè la. Éfézyen 4 vèsé 17 jiska Éfézyen 6 vèsé 9. É Pòl ka fini pa imaj a légliz la ki galvanizé la, on légliz antan kè lawmé ki ini, ki ka patisipé épi fòs a lapé la an non a Kris, Éfézyen 6 vèsé 10 jiska vèsé 20 la. É pou nou fin, nou ké pozé nou on kèsyon, on gran kèsyon: Kijan zòt pé rikonnèt é sélébré lèfèt kè rédanmsyon la kè zòt risivwa an Kris ka fè pati d'on biten ki gran é ki gran menm adan tini plan la ki pli ho la menm, é sé Bondyé ki dèyè sa, pou sanblé tout biten an Kris? Nou ka fin konsa, oditè a RVM, é nou toujou ka priyé Papa. Nou ka di'w, Papa, mèsi pou plan a'w lasa, plan diven lasa, dè Kris ki ka sové. É sa, dèpi avan fondasyon a latè. Sanblé tou sa ki tini an Kris sé objèktif a'w. É asiré pa pétèt, kòm ou sé Bondyé, ou ké rivé. Wi, paskè ou ka di sa kè ou kay fè, é ou ka fè sa kè ou di. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.